Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم. Hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja ipatarakka panra sukkurukku maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkana mofa nawerekki sunge malampe na tubu majjappa. Natofada engka hadere dalam anu napuriwa, de'ga akkatta sangadinna melo pakkasui atangetta lori alena. Salawa nennia passalama sukku lori Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining tomatoa nappikki engka ri nasida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita sudah sampai pada pertengahan bulan Sya'ban, 15. Narekko meloki mabbilang-bilang, 15 esso mangolo, insyaallah idapini uleng Ramalang. Mammagi-magiro de'to maraga-aga inra puasata. Natofada engka makkasiwiang sukku ri lalenna uleng Ramalang. Dan di bulan Sya'ban ini, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Makkeda Nabitta, iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, uleng Sya'ban ulekku, nenniya uleng Ramalang ulenna ummatku. Makanya di bulan Sya'ban ini siddi fakkasiwiang iya kaminang maega najama Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu puasae. Ketika sahabat bertanya, makkeda aga passabarenna, e Surona Allah Ta'ala, mega ladde puasata lalenna uleng Sya'ban. Bahkan dalam riwayat disampaikan, puasa terbanyak dilakukan Nabi sallallahu alaihi wasallam ri saliwenna uleng Ramalang, iyanaritu uleng Sya'ban. Aga mappebalinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ternyata iyae wettue ri laleng uleng Sya'ban ifaressai sure' amala'na tauwe. Buku catatan amal kita akan diperiksa. Makkeda Nabitta, "Meloka, saya mau ketika catatan amal saya diperiksa dalam keadaan berpuasa." Iyaro passabarenna Nabitta mega puasana lalenna uleng Sya'ban. Bukan hanya itu, di bulan Sya'ban ini Rasulullah itu banyak melaksanakan ibadah-ibadah di malam hari. Ya. Makkeda Nabitta, "Qumu laila." Qumu lailaha, patuoi, tettongengngi wenninna uleng Sya'ban. Wa sumu nahara, nennia puasangngi essona. Ya, makanya tadi malam ada mungkin orang di antara kita melaksanakan sholat sunnah 100 rakaat, ada juga yang membaca Yasin tiga kali, engka toro kafang lebbi. Semua itu bagus. Nasaba sininna pakkasiwiangnge engka ijama akan dilipatgandakan oleh Allah. Ifalebbi-lebbi ko Allah Ta'ala appalanna iya engka ijama. Termasuk hari ini mungkin juga di antara kita ada yang berpuasa. Allah semua ridho dengan semua itu. Mariorannu Puang Allah Ta'ala mitai atanna, narekko engkai patuoi pakkasiangnge ri laleng Sya'ban mancaji pangantara ri seseta idi untuk menghadapi bulan yang suci. Ulenna umma'na Nabi Muhammad, iyanaritu uleng Ramalangnge, uleng de'na naengngi lari umma-umma mariolo. Sining tomatoa malebbikeng riamasei ri Allah Ta'ala. Umma'na Nabi Muhammad maponco umuru'na bilanganna. Ekke wedding malampe hakikena. Maponco bilanganna nasaba rata-rata umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara 60 sampai 70. Ne umuru'na umma-umma Nabi maddioloe ada yang ratusan tahun. Maddatu taung. Tapi umma'na Muhammad memang maponco bilanganna, tapi wedding jaji malampe hakikena, umuru iya malampe hakikena iyanaritu umuru iya engka ripake makkasiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Umuru iya maponcoe, umuru iya de'e ipake makkasiang ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tomi tu umuru iya engka ipake makkasiang ri Puang Allah Ta'ala, naangke Puang Allah Ta'ala. Umuru iya de'na ipake makkasiang, de' naangke Puang Allah Ta'ala. Dan alhamdulillah, istimewanya umat Nabi Muhammad diberi keistimewaan-keistimewaan di waktu tertentu. Engka wettu-wettu tertentu, narekko jamaki pakkasiang kuro onrongngi, maka luar biasa pahala yang kita dapatkan. Ceddi agang de ijama, nekia mega appalanna ri sesena Puang Allah Ta'ala, termasuk hari ini. Iya, esso Jumat. Angke'na matanre dibandingkan esso laingnge. Narekko engkaki massidekka esso Kamisi, de' tu napada appalanna ri massidekka ki ri esso Jumat. Mabbacaki Akorang ri esso Salasa, de' tu napada appalanna narekko mabbaca Akorang ki ri esso Jumat. Kenapa? Karena hari ini Sayyidul Ayyam, Allah muliakan. Ipakalebbi ri Puang Allah Ta'ala essoe. Diberi keutamaan. Maka umat Rasulullah iya engka makkasiang ri esso Jumat e, ipalebbi-lebbi appalang. Jadi tomatoa malebbikeng riamasei ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka iya, mabbilang esso madi, iyaro tomatoatta dua tellu tu aga-aga mabiasa rita mata narekko melo tama uleng Ramalang najama. Aga iyaro nomoro siddi, iyaro biasa najama tomatoatta narekko melo i Ramalang, laoi massiara kubur. Pergi berziarah kubur. Pura malleppe tauwe, laoi massiara kubur. Engka botting paru, lo massiara kubur. Malleriada ri seseta idi. Magi tomatoatta narekko melo i tama Ramalang, laoi massiara kubur. Melo i paseng ri sesena. Melo parengngerangi alena makkada assaletta, min aina ila aina, fole kega ko melo ko lo kega. Dari mana mau ke mana? Ya tau jeppui assalenna, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Ya tau jeppui assalenna, najeppui puanna, na tau jeppui puanna, makanja tu pakkasianna. Ipahangi alena makkada ata. Napahangi makkada atai massompa, iyaro puangnge isompa. Aja natabbale apa engka to ata melo isompa. Magi wakkada engka to ata melo isompa. Kega pada-padanna makkada engka to ata melo isompa. Engka to tu rifallawangetta biasa kero rufa tau de mai to namanyameng pappeneddinna narekko de' nisanjung-sanjung padanna rufa tau. Iyapa namanyameng pappeneddinna narekko fuji-fujiwi. Narekko pake sigi aga-aga. De nasau pappeneddinna narekko degaga to sanjung. Berarti iye ata melo isompa. Iye ata melo ifakkalebbi. Sementara hakkikena atae massompa, fuangnge isompa aja natabbali. Jadi napasangi tomatoatta makkada, engngerangngi amatengengnge. Nasaba iya to marengngerangngi ri mate, tentu makanja pakkasianna. To marengngerangngi ri mate tentu pakkeguna uleng Ramalang. Pakkeguna uleng Ramalang, passuku-suku pakkasianna uleng Ramalang. Nah, coba digare, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Narekko meloki massempajang, engngerangngi amatengengnge. Engngerangngi amatengengnge, makkada, anggaplah makkada iyanaro sempajatta paccappureng. Iya to marengngerangngi makkada iyanaro sempajanna paccappureng napakanjaki. Magi napakanjaki sempajanna, nasaba niga namissa makkada mate tu furana massempajang. Narekko makanjai, tentu makanja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko de to maringerrang ri amatengnge nappa melo massempajang, iyanatu biasa to massempajang lari 100. Iya mena metta massempajang narekko mabbere jama ko masigie, alhamdulillah, engka mua. Tapi narekko cedidinna massempajang luar biasa. Lari 100. Magi de gaga mitai. Tapi orang yang selalu mengingat Allah, maringerrang ri amatengengnge, mabbere jama togi ga, cedidinna togi ga massempajang, mesti napakanjaki. Ini alasan kita berziarah kubur sebelum memasuki bulan suci Ramadan. Engka to, to biasa macai. Ada juga orang yang melarang. De to je nawari gaga, ko de tajamai, yang penting aja muappabidaki, pappabida itu mawatang narekko tappabidaki tau. Magi nasaba iro, capa Nabi bida ko di neraka. Cuma waktu, waktu kuning kata. Itu yang pertama. Yang kedua, iya mabiasa najama tomatoatta narekko melo itamu uleng ramalang, mabbaca doa salama. Biasa mabbaca doa salama, yarega bahasa teti mabbaca-baca, mappabbaki, mappanre. Ternyata memang narekko meloki salama, meloki mattola bala, salah sewanna weddi dipake narekko panre. Meloki malampe sunge, rajiki massidekka. Iya. Makasagi peng Bapak Ibu yang dirahmati Allah, narekko meloki malampe sunge, rajin-rajiki massidekka. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Nasaba itu sidekka mancaji pattola bala. Jadi siapa yang rajin bersedekah, maka akan diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayenaro tomatoatta narekko melo itama uleng ramalang, mabbaca-bacai, naolli i bali bolana lao manre. Iya. Nasaba iya to manre mati ri bolana. Ya, ketika ada orang yang makan di rumah kita, maka penuh keberkahan itu. Engka siddi nabinna Puang Allah Ta'ala, de metto namelo manre narekko de gaga newa sibawa manre. Nigero? Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya. Narekko melo manre, tudakko yolo bolana, taja tau. Naolli leppa manre. Iya pa namelo manre, narekko engka tau newa sibawa manre ri bolana. Idi tosi tabbale, ko meloki manre, itutu bolae. Itutu tangae. Pangkamana melo tau. Tabbale. Justru Nabi Ibrahim alaihissalam manennengi narekko melo manre, de gaga tau newa sibawa. Iya pa namelo manre narekko engka newa sibawa. Nah, jadi sunnahnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu memberi makan, bersedekah, mentraktir. Aja na tabbale. Lebih poji itraktir daripada mattraktir e. Ya. Karena cedde tau, traktir dulu. De gaga seddi, we lo mai, traktir kie. De gaga seddi mabbere pengumuman. We lo mai, lo mai. Melo ka traktir ki. Ini biasa, na lalu kita dasengnge traktir jolo ulang tahun tu. Traktir jolo pura gajiangnge. Harusna idi traktir tauwe, merai tauwe. Nah, itu baru sunnah. Nah, jadi tabbale. Jamaah dirahmati Allah. Yang kedua yang dilakukan oleh orang tua kita ketika menjelang masuk bulan suci Ramadan adalah baca doa salama supaya magi salama-salama mui dalam bulan Ramadan. Engka mui were sunge malampe dalam bulan Ramadan, itu orang tua kita pintar. Yang ketiga, yang dilakukan orang tua kita ketika menjelang bulan suci Ramadan akhir, menyambung tali silaturahim. Pasisompung asselessurenna lao ri padanna rupa tau. Sampai taparja kadang. Yaitu Puang Allah Ta'ala dalam bulan Sya'ban khususnya tadi malam itu doa-doa itu mustajabah Bapak Ibu. To mello addampengi Allah akan maafkan itu. Sininna dosa naddampengeng maneng Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna dua mi aga. Aga iyaro? Nomoro siddi, to iya engkai pappettui assisompungenna lao ri padanna rupa tau. Iyaro naddampengi Puang Allah Ta'ala. Iya pa naddampengi Puang Allah Ta'ala dosana iya tauwe, narekko lao siruntu siaddampeng-dampeng. Bahkan to iya engka pappettu assisompungenna lao ri padanna rupa tau itanro-tanro ku Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qati'ur rahimi mal'unun law mata fi jawfil Ka'bah." Iya, Nabi tarampe makkeda, "Qati'ur rahimi," to iya engkai pappettui assisompungenna. Orang yang memutus tali silaturahimnya, mal'unun, itanro-tanroi, law mata fi jawfil Ka'bah. Muni mate ko yolona Ka'bah, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mal'unun itu tauwe, itanro-tanro ko Allah Ta'ala. Padahal iya tu tau mate yolona Ka'bah itu salama itu. Salama. Orang yang melaksanakan ibadah haji, laisa lahu illal jannah, de gaga pawalenna sangadinna surgana Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedae Nabitta, muni mate ko yolona Ka'bah, narekko de nasewa ada bali bolana, de to natarima itu. Muni mate ko yolo Ka'bah, narekko de nasewa ada sibawa tomatoanna. Muni mate ko Ka'bah, narekko de nasewa ada sibawa sibangenna mappaguru ko sikolae. Muni mate ko yolona Ka'bah, narekko de nasewa ada bali galunna. Muni mate ko yolona Ka'bah, narekko de nasewa ada bali dare'na dan seterusnya, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Makkeda Nabitta, mal'unun, itanro-tanro itu tauwe. Maka di bulan Sya'ban ini, kita perlu memanfaatkan momentum. Parellu, parellu ifakkengnguni. Narekko purani, apa engka metto tu tau matedde. Iya. Purani lo mello addampeng, berusahani, de to na, de nagubris, de nabati-batiki. Engka tau, apa ya pura ka runtu tau makkoro. Iya. Tanya tu ya, salah ini na salah. Tapi biasa waccarama makkeda, "Kati orang itu pappettu assisompungenna lao ri padanna rupa tau. Itanro-tanro ko Puang Allah Ta'ala gangkanna upu jokke bolana." Ini bati-batiki. Digawe, engka metto tau makkoro. Padahal passempajang matu. Iya. Tuli sama siki. Luar biasa. Ah, inaro yasengnge pakkasiang de nalettu ko laleng ati. De nattemma-temma. Gangkanna biasa ijama to pak, ijama to pak perintahna Puang Allah Ta'ala, ijama to anu nacca, anu napisangkangi Puang Allah Ta'ala. Di sisi lain kita mengerjakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, di sisi lain juga kita bermaksiat. Ya, memang tingkatannya itu pakkasiangnge. Ya. Tingkatan pertama adalah melaksanakan perintah Allah. Maringan itu. Ijamanna perintahnya Puang Allah Ta'ala maringan, Bapak Ibu. Maringan. Tapi matana tu narekko meloki belai anu napisangkangi Puang Allah Ta'ala. Berat ketika meninggalkan yang namanya maksiat. Jadi, sukku ri seseta idi, narekko yulleni padduppai agagae, ijamani anu napparintangi Puang Allah Ta'ala, ininiriwi anu nappesangkanna Puang Allah Ta'ala, de ijama anu nappesangkanna Puang Allah Ta'ala. Artinya kita melepaskan diri dari dosa. Nasaba mancaji tu sara ri seseta idi tama surga, ade'na gaga yasengnge dosa. Muni mega pakkasiatta lao ri Puang Allah Ta'ala, narekko engka dosa, cappu maneng tu matu ri semonri itu. Muni engka sempajang, mabbere jama tofi ku masiji e, ditambah sunnah rawatibnya 12. Iya. Duang raka, duang raka yolona subuh, patang raka yolona loro, duang raka fura mangaribi, duang raka fura isya. 12 kita laksanakan, ditambah tahajud e, ditambah duha e, ditambah sholat-sholat sunnah yang lain. Tapi narekko tuliwi ijama mofi anu nacacca Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabariki madosa, bisa jadi mancaji mofi to lise neraka ri semua dengan Allah Ta'ala. Ditambah haji, ditambah puasa, ditambah sedekah. Nasaba saratta itu tama suruga, ade'na gaga dosa. Makanya ri seru onri matu, makanya Nabitta engka tau yaseng bangkoro, al-muflis. Wattunna Nabitta natanai sahabae, "Atadruna mal muflis?" Bisa gak ya saya muflis? Bisa gak tau saya mau bangkoro? Makanya sahabae, "Malahu dirhaman." Dega warang parang. Makanya Nabitta tengger, ya asa. Tu bangkoro ri seru onri Allah Ta'ala mega pakkasianna. Nekki cappui pakkasianna, napake makkamaja, napake makkamaja. Iga nawaja? To biasai nagau bawang. Pura nagau bawang bali bolana. Gangkanna, ya, na, ya berangi mati ro appalanna, pakkasianna. Ada orang di hari kemudian, maka ega pakkasianna mangolo ri Puang Allah Ta'ala ki cappu nabberang. Gangkanna engka mofa tau pura nagau bawang, aga mani fele napake makkamaja, malai dosa. Dosana ero pura nagau bawang. Iya. Dosana ero pura nagau bawang. Inalasi. Gangkanna mancajiwi to lise neraka, padahal engka takkappo maka ega pakkasian natiwi, tapi karena engka dosa to mega natiwi, nasabari to macilaka iya tau. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narekko mabbuani ro pakkasiang engka rijama, Bapak Ibu, de'na tu ipasilengeng makkada kega yaseng wajib, kega yaseng sunnah, kega yaseng makerro, kega yaseng haram. Narekko mabbuani pakkasianna seddie rupa tau, de'na napasilengi ro agagae. Apa engka tau tu tau makkada, "Aja ni jamai, sunnah mua. Aja ni jamai, sunnah mua." Padahal narekko mabbuani itu ilolongeng ni hakkekena pakkasiangnge, de'na pasilengi makkada sunnah na wajib. Apokokna napoji Puang Allah Ta'ala, iya ijamai. Itu. Jadi, de'na pasilengi makkada kega wajib, kega sunnah, artinya apa? Wajib na sunnah najama maneng. Termasuk juga, de'na pasilengi makkada kega yaseng makerro, kega yaseng haram. Engka to tau makkada, "Aja ni jamai, Pak, makerro." Jama ni nasaba makerro mua. Aga yaseng makerro, akko ijamai, de ilolongeng dosa. Tapi akko de ijamai, lolongengki appalang. Kebalikanna sunnah, itu sunnah ijama lolongengki appalang. De'na ijama, de lolongeng appalang. Yarega de to madosa. Kebalikannya, narekko matemme'ni ri seseta pakkasiangnge, de'na pasilengi kega makerro, kega haram, pokokna makkada makerro ye nacacca Puang Allah Ta'ala, de'na ijama. Haram ye, de ijama, nacacca Puang Allah Ta'ala. Salah satu perbuatan makruh, misalnya ku mappuasaki, masika gigi tangassoe, cemmeki tangassoe, kan makerro maneng yero, makerro, makruh hukumnya. Tapi engka to makkada, "Setaro ni, de to narusak pose, makerro mua." Berarti ini orang de'pa nalolongengi cenninna pakkasiangnge. Jamaah dirahmati Allah, tabe. Engka to siddi makerro melo apparengngerangi. Nasaba alhamdulillah tau lise masiji muki, tapi engka biasa gau-gau makerro itiwi lo masiji. Aga makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من أكل البصل والثوم والكراث فلا يقربن مسجدنا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى بنو آدم." Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Nigi-nigi pura manre lasuna cella, lasuna pute, bawang parai, فلا يقربن مسجدنا, aja lalo musuro maddeppe." Magi natengi Nabitta suro maddeppe itu tauwe? "فإن الملائكة تتأذى," nasaba tassessai ro malaikae. Aga pasessai malaikae? Iyanaritu baunna. مما يتأذى بنو آدم, sebagaimana orang, sebagaimana manusia juga tersiksa ketika mencium itu. Tame taparjang ka dapat tu motokke engka hadere, makkokkonge wettu duriangngi. Ye. Makkokkonge wettu duriangngi. Na iya tu tauwe narekko pura manre duriang, nalo masiji mabbere jama, makerro tu. Iya, makerro. Apa engka to aja tu tau luar biasa. Sujui mabbu, matingkerro to. Iya, suju matingkerro mabbu duriang. Berarti ini membawa kemakruhan masuk masjid. Narekko furaki manre duriang, pastikangi masikaki nappa tau masijie. Aja tapake iyaro wajutta tapurai tapake manre duriang, nasaba biasa to tu engka mopa baunna maccoe. Maka ganti baju, sikat gigi, nappa tamaki masijie. Nigi-nigi tau tama masijie, mabbu duriang mufi, berarti dia membawa kemakruhan. Makerroi, makerro bere jamaah tau. Tane bawa duriang, agi-agi pura yanre, narekko mabbaui, tamaki masijie, makerro tu. Tambe, engka to biasa ya wita. Kumi tandu tebe biasa uruntu. Denangku uruntu ke masijita. Bangi tauwe. Sanre-sanre ko anu, pallana masiji. Aga najama? Aga sadero mappelo. Kama tauwe, nabbeangi pelona matteru tau ko masiji. Makruh juga ini. Nasaba bangi mabbu tu. De to akkada de nawedding mappelo tauwe, tapi ko melo ni tau masiji, talimomoki jolo. Ya, berkumur-kumur dulu. Ya, de to menang ko runtu ya, ko masijita makerro, Pak. Najoka karo maparkir ka yolona masijita, de to magaga to runtu mappelo subuh-subuh. Tapi kok dihidupin di siratin, saya sering lihat mengharib itu. Nah, ya, apalagi ko Jumai, biasa to. Jadi makruh. Mata limomoki jolo. Bukan hanya itu. Sininna aga mabbaue, termasuk kalepae. Pakkatonya itu tu mapi takabbere liwa sebbunna kalepa. Makanya, Ibu, modal-modal laki cedde lakkaitta, aja ni bawa jaji. Jaji ni. Jaji gayata namu Rexona namu makale tawasa di to na lagi lakkainna. Tau masiji masuk buka lepana makruh. Ini makruh. Jadi orang yang sudah mampu menjaga, makaro nabelai, nasaba de nalolonga appalang, maka orang ini sudah, apa namanya, mendapatkan kenikmatan dalam beribadah. Termasuk sunnae, najame sunnae, napappada-pada wajie, maka dia juga sudah mendapatkan kenikmatan dalam beribadah. Meninggalkan yang makruh sama dengan meninggalkan yang haram juga mendapatkan kenikmatan yang luar biasa. Sini teman-teman lebih kengker masih ada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, ko meloni tama uleng Ramalang termasuk di bulan Sya'ban ini, seperti yang tadi saya sampaikan, maega ladde puasa sunnah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ye, mega ladde puasa sunnana. Iya tau mappuasa mappammula hari pertama sampai ke-15, boleh melanjutkan lagi hari-hari setelah ini. Tapi iya de najamai, de nawedding mappuasa 15 mangoloe, kecuali di hari Senin dan Kamis, dan kecuali orang yang membayar utang puasanya. Itu meloe wajai inre puasana, kesempatanta ini. Iyaro puasa sunnae, aga bedana sibawa puasa wajie pole ko onrong niat? Yaitu puasa wajie, Bapak Ibu, wettutta mania, batasnya itu sampai masuk waktu subuh. Ini biasa ko purani mattarawe, yarega pura mawitri tawe, maparengerrani imange, pada niaki mappuasa baja karena Allah. Ya, parengerai supaya niaki. Itu si ko puasa sunnah, niatna gangka loro. Iya, gangka loro niatna. Iko puasa wajib gangka subuh mi niatna. Iko puasa sunnah gangka loro. Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pura lo massempajang subuh. Iya, pura massempajang subuh, natajani wettu duhae, massempajang duhai. Pura massempajang duha, lesu ko bolana sekira tette 8. Lettu bolana, natanai benena Aisyah, "Purani ga mannasu?" Makkeda Isa, "De'pa pura mannasu." Makkeda Nabitta, "Ko makkutu fale tarona mappuasa." Mancaji dasar e narekko meloki mappuasa sunnah, de' naweregaga niatna, iya, niatna ele'e, yang penting de' to manatama wettu loroe. Dengan catatan, Bapak Ibu, dengan catatan, de'pa tafura manre, de'pa tafura minung. Aja kamma sita paham makkada batas niatna gangka loro, manre kita, manre subuki, tette 10 ele. De' nakkuaro. Artina, selama de' to magaga lise'na wettatta. Artina, de' toppa tapura manre, de' toppa tapura minung. Mappammula ronna pura tama subuh. Mappammula tamana subuh. Lettu sebelum loro de' to pura manre, nappaki mannia melo mappuasa, boleh. Termasuk misalnya, ya, esso e puasa Syaban 15, nappaki melo mannia, boleh. Yang penting de' mona to pura manre, de' to pura minung. Apa engka beppata seddeta, yang penting de'pa tapura tanre beppata. Nah, wedding mo bagi mannia, ko pura tanre, ya, de' na wedding. Iyaro bedana puasa waji'e sibawa puasa sunna'e pole ri persoalanna nia'e. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Tentu berbahagialah orang yang mampu menyambut bulan suci Ramadan. Ye, magi wakkada maupe'i, mario rennu ri sesena, karena iyatu Ramalangnge iduppai pada to fole. Iya, iduppai pada to fole. Narekko engka to foleta, Bapak Ibu, ipakanjaki serring-serringna bolae. Iya, mappassadiaki anre. Makkumatoro iduppai Ramalang, ipaccingi ale. Ipaccingi ale fole ri rota-rotae untuk hadapi asenna uleng Ramalang. Madduppaki to fole, misalna ijempu'i to foleta ko bandarae. Ijempu to fole ko bandarae, belum tentu naitaki. Naitasiki matu, belum tentu naewaki ada. Naewasiki ada matu, belum tentu lo bolata. Tapi maupe ri sesena, to yengke majjempu to fole, siruntu'i to folena, mabbicara to folena, lao tofa ri bolana. Siapa yang mendapatkan ini adalah orang yang benar-benar mempersiapkan diri menghadapi, yarega, menyambut bulan suci Ramadan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.